Mɛ ce tó ɖó mǐ tɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyɔ̌nuzángbe azǎn 16gɔ́ gbé ɖo liyasun ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbǒ xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ kɔndókpɔ́ nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó asú mímɔ alo asi dida, é kún kó nyí nǔ bó ɖo tamɛ nú we din ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e nɔ ylɔ́ Neptune, planète énɛ́ ɔ́ ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ, bɔ nǔ e nyí ɖogbongba sín nǔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ, jeu de hasard lɛ́ɛ, mi hɛn ɔ́ mi ná xo. Ta mitɔn hɛn ɔ́, é ná glá, bɔ mi ná ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ka lɛ́ vɔ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo nǔɖuɖu sín akpáxwé. È ma ɖu nǔ zɛ xwé wú ó, è ma nu ahan zɛ xwé wú ó, é kún nyɔ́ nú agbaza mɛtɔn ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ mi ní lɛ́ vɔ dó gǎn, bó lɛ́ vɔ ɖó akɔ́nkpinkpan. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyi ná tín nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖo jijɛ wɛ, nǔ ɖěbǔ tín bɔ mi já bló ɖo xwé gbe, bɔ é nyí vǐ lɛ́ɛ sín akpáxwé alo xwé mitɔn gbe ɖésú sín xó wɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú asi mitɔn ní tunwun, alo asú mitɔn ní tunwun. Má nyí mɔ̌ ǎ, énɛ́ ɔ́ ná hɛn xomɛsin wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a ní tunwun ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn, é cyɔ́n alɔ akwɛ́ jí nú we, bɔ ɖagbe ná tín nú we, bɔ nǔɖé ná hɛn akwɛ́ gbadó nú we ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí nú wǔvɛ́ ɖé ka ɖe nú we ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ sɛkpɔ́ mɛ e hɛn ná nya akwɛ́ nú we ɔ́, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn é kún ná lin tamɛ kpɔ́n cóbó ná nya akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn nú we ó. Lokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní azɔn ɖěbǔ wɛ mi ɖo jijɛ bɔ azɔn ɔ́ syɛ́n gbɔn ɖěbǔ dó ɔ́, mi ná jɛ kpɔ́ngbɔ́n mɔ jí nú azɔn mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní hun nukún mitɔn, è kún nɔ dɔ́ amlɔ ɖó azɔ̌ kɔn ó. Azɔ̌ mɛtɔn è nɔ wlíbo ná wɛ, bónú nukɔnyi ná tín nú mɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 47, é wɛ ná wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí Taureau lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ, mi mɛ nyí weɖúbú lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe tín nú mi, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mi ní lɛ́ vɔ́ to. Mi ní ɖó tito ɖó akwɛ́ mitɔn sín akpáxwé, ɖěe è ɖó ná zán gbɔn, ɖěe è ɖó ná bló lě gbɔn ɔ́, mi ní lɛ́ vɔ́ to nǔ mɔ̌kɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ nukɔnyi ná tín nú mi. Mi mɛ ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí nǔ ná cikɔ nú mi kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, é ka lɛ́ vɔ nyí ɖɔ jí ɖó mi lɛ́ vɔ ɖi zɔnlin kpɛɖé ɖo gbadanu ɔ́, é ná lɛ́ wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú mi. Mi mɛ ka ɖo Gémeaux nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má nyí mɔ̌ ǎ, fɛ́ca gěgé ɖé nú mi bɔ è ja sɔ́ ɖó ali jí nú mi ɖo azɔ̌ mɛ, ɖo azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, alo mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ ɖokpó wa wɛ lɛ́ɛ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú sín akpáxwé alo asi sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe ó, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Amɔ̌ mi ma nyɔ́ bló ǎ, xomɛsin kpɛɖé ná wá ɖo gbadanu. È ka ɖɔ jí é kún ka nyí xomɛsin bɔ è nǎ dɔ́ jí wɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Cancer, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, nǔ e ɖo linlin towe bǐ xwíí nyí ɔ́, é nɔ jɛ a ní da asú alo a ní da asi. Nǔ ɖokpó ɖě a ɖo linlin wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́ nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ e ko gbɛ́ asú alo mi mɛ e ko gbɛ́ asi lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó, mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Cancer ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Égbé ɔ́, é kún nyɔ́ dín bɔ akwɛ́ ɖaxó ɖaxó ɖiɖe tɔn ɔ́, é kún nyɔ́ nú mi ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, ní wǔvɛ́ ɖěbǔ wɛ mi ɖo mimɔ wɛ, azɔn ɖé ɖo tagba dó nú mi wɛ ɔ́, è ɖɔ jí mi ná jɛ solution mɔ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn jí. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé nú mɛ, mais wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ kún ka ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná gɔn ma tíin nú mɛ ó. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, nǔkíko ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ a kún ja mimɔ gbé ó, ɖó xomɛsinsin. Nukúnmɛ nylá towe ná zɔ́n bɔ mɛ lɛ́ɛ ná lɛ́ vɔ ɖi xɛsi nú we bó ná ɖɔ xó nú we. Hwɛ mɛ e ka ɖo Lion nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ta ɖagbe ɖe nú we, bɔ nukɔnyi tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Gbɛtɔ́ ná ná we akwɛ́ tlala, famille sín mɛɖé ná ná we akwɛ́, é sin oncle ɖé, é sin tɔ́ towe, é sin nɔ towe, é sin fofó ɖé, bɔ a byɔ́ akwɛ́ ɖé ɔ́, è ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ ní ɖó nukún mɔ̌kɔtɔn, mɛ mɔ̌kɔtɔn ná flín bó ná ná we akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka lɛ́ vɔ ɖɔ nú mi mɛ e Lion ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ kún mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ó. Azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó è ma jɛ tagba ó, è ma ɖɔ émí ná ɖɔ xó dín ó, è ma ka ɖɔ jí émí ná ɖɔ jlɛ dín ó, bɔ è ma ka ɖɔ jí ɖó xó e ma nyí xó ǎ, è nǎ ɖi dɔn ɛ dandan kpódó azɔ̌gbɛ́ mɛtɔn lɛ́ɛ kpó ó. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́, é wɛ ná wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Lion lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mi mɛ nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko sukpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, kɔndókpɔ́ ɖe nú yě. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé ɔ́, mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́, bó ka ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ bó kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖagbe, bó ka ná zán akwɛ́ mitɔn ɖó nǔ ɖagbe mɛ. Hǔn nǔ mɔ̌kɔtɔn é nyí ɖagbe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí wǎnyí ɔ́, é ná nyí nǔ e ná lɛ́ vɔ syɛ́n nú mi hú azɔ̌ mitɔn ɖésú, bɔ asi mitɔn mi ná ɖo linlin kpɔ́n wɛ, asú mitɔn mi ná linlin kpɔ́n wɛ, wǎnyí ná nɔ mitɔn, é ja ɖo ta mɛ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, kɔndókpɔ́ ɖe. Linlin gěgé ɖé bɔ mi ná ba mi ná bló ɖó kpɔ́. Amɔ̌ xomɛsin ɔ́, nǔ e ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó asú mɛtɔn sè cí kun cɛ́ nǔ ɖó mɛ wú, alo asi mɛtɔn sè ɖo akwɛ́ byɔ́ mɛ wɛ gbɛ mɛ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá bɔ è nǎ ɖibla ɖɔ jlɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. É má nyí énɛ́ ɔ́ ǎ, fífá ɖe nú mi tawun. Hwɛ mɛ ka nyí Balance ɔ́, mi ná ɖó nú kplɔ́ yi hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ. Nú mɔkɔtɔn ɔ́, é kún ɖo linlin mɛ ó, mɛ énɛ́ asú nú ɛ alo mɛ énɛ́ asi nú ɛ ǎ, nǔ mɔkɔtɔn ɖo dizan ɖé din. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e nyí Balance lɛ́ɛ lɔ jí ó. Planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo akwɛ́ sɔ́ ɖo akwɛ́ jí nú mɛ wɛ, é ɖo ali gěgé hun nú mɛ wɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mì kplɔ́n jí ɖo nǔɖuɖu e ma syɛ́n ǎ, é wɛ mi ná ɖu gbadanu din. Égbé gbadanu nǔɖuɖu e ma syɛ́n ǎ, é wɛ mi ná ɖu, bó ná dó amlɔ ɖ'é jí bɔ é ná wa ɖagbe nú mì. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mì kplɔ́n jí ɖó nǔ ɖěbǔ bɔ è nǎ bló azɔ̌ mɛ, nǔ ɖěbǔ bó nyí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è nǎ ba bó ná ba mi mɔ dandan ján wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 64gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Balance lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí ahɔnklékle lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n jí ɖó hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ. Mǐ ná ɖɔ mi kplɔ́n jí ɖó mɛ ɖěbǔ ɖé a nǎ lɛ́n alo mɛ ɖěbǔ ɖé a nǎ mɔ ɔ́, hwɛ ní ma ɖó nú jiɖiɖe ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn wú ó, má ma blɛ́ wú din ɔ́, mǐ ná mlɔ́ jí ɖó, mǐ ná gbǎ ká bó ná gbǎ go. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpɔ́nmɔlɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin, awǎjijɛ ɖe, có ɔ́ ta ɖagbe lɛ́ɛ bɔ tín nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎngbe. Ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ta ɖagbe ɖe nú mi tawun. Amɔ̌ mi ná tún kpɔ́nmɔlɔ jí, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ lɔ jí ɖó. É kún nyí mɛ bǐ xwí ɖě mɔ tlɔ́ jɛ́n è nǎ ɖó confiance ná ó, é nyí mɛ bǐ wɛ è nǎ ɖe jí ɖó ǎ. Hɔn akwɛ́ mitɔn, mi ní tunwun mɛ sín alɔ e mi ná sɔ́ akwɛ́ ɖó ɖo égbé sín azǎngbe ɔ́, má ma é ná vɛ́ wǔ nú mi kpɛɖé ɖo sɔ. Lokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́nmɔlɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé ɔ́, é mɔ mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bónú mi ka si lɛ̌ vɔ bló sport kpɛɖé ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mì ɖɔ planète e nyɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo jiɖiɖe ɖɔ ná mi wɛ, bɔ nǔ e sín kan mi xo, nǔ e ɖó nukún wɛ mi ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ɖɔ mi ná jɛ le tɔn ɖu jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi lɔ jló, mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ní tunwun jí ɖó è mɔ mɛ ɖé ja bó yí wǎn nú mɛ ja, nú mɔkɔ́tɔn e ɖe ɖo gan e xo élɔ́ mɛ. Nǔ e ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, é já sukpɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Sagittaire ɖě ka ɖó asú alo ɖě ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí ɖó nǔkíko ɔ́, awǎjijɛ ɔ́, é ná ɖe kpo kpɛɖé bɔ xomɛsin kpɛɖé ná ɖe égbé sín azǎngbe. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Lókpó ɖě mi ná bló kpɔ́n wɛ nyí, è ma zán akwɛ́ wutuwutu, è ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ ma ná bɛ́ ɖó ǎ. Bó ka nyí vɔ ɖɔ mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpɔ́n mi lɔ jí ɖó, lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ lɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, miɖɛsu wɛ ná zɔ́n. Éɖɛ́ wútu, mi ná tɛ́n kpɔ́n bɔ amlɔ mi ná yá wǔ dó amlɔ. Bó ka nyí vɔ tún lɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí nú azɔ̌ nǔɖé bǔ ɖe, bó nyí axɔ́sú sín nǔ, alo xó ɖěbǔ wɛ mi ɖó kpó axɔ́sú kpó, alo kpó mɛ ɖé kpó ɔ́, nǔ mɔkɔtɔn ɔ́, mi ma bló yɛmɛnú ó, mi ní yá ɖiɖɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó. Ényí facture wɛ a, impôt wɛ a, nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi ní ɖiɖɛ ganjí, má ma xó gěgé ná jɛ kɔ nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi mɛ nyí mi mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó. Ɖě mi ná bló gbɔn mi ná tɔ́n sín tlɛn sín gbɛ mɛ, bɔ mi ná mɔ asú bó ná da, alo mi ná mɔ asi bó da, nǔ mɔ̌kɔtɔn nyí linlin mitɔn. È ka lɔ jí kún sɔ́ linlin mɛ ó. Có hwɛ mɛ e ka nyí Capricorne bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mi mɔ lɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin, bɔ kɔndókpɔ́ ɖe tawun bɔ fífá ɖo hwɛndo mɛ nú mi. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ka ɖe nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ǎ. Nú kpó ɖě mi ná tún kpɔ́n, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bónú mi ja zán akwɛ́ ɖěbǔ ɔ́, mi ná lin tamɛ kpɔ́n wɛ có zán. Má ma akwɛ́ ɔ́ ná ɖi ganjí e ka ná zán gbɔn. É ka nyí lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó alin ná ɖu mi ɖo égbé sín azǎngbe. Mɔ̌ jí mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ vɛ̌súvɛ́sú ná dó tagba nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖo égbé sín azǎngbe ɔ́ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú Capricorne ɖokpó lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó, ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ kún ɖɔ jí ɖó è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma xomɛsin ná wá, nǔ e ma lɛ́ bɔ è nǎ ɖɔ, è nǎ ɖɔ nú wegɔ́mɛ tɔn, bɔ nú mɔkɔ́tɔn ɔ́, é ka ná nyí nǔ bɔ ná vɛ́ wǔ nú mɛ ɖo sɔgúdo ɖó è nǎ ɖɔ xó gbɔ nú gǎnmɛ tɔn, alo è nǎ ɖɔ xó gbɔ nú mɛɖé ɖo azɔ̌ mɛ, bɔ é ná nyí nǔ bɔ è nǎ lɛ́ byɔ́ demande d'explication tɔn nú mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpɔ́n mlɔ́ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi mɔ̌ lɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe, bó ka ná tunwun kpɔ́n mlɔ́ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi mɔ din ɔ́, é kún ɖe din nú we ɖo égbé sín azǎngbe ó. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ wǔvɛ́ ɖe kún ɖe mi, akwɛ́ já jɛ akwɛ́ jí nú mi ɖo azɔ̌ mɛ, akwɛ́ já jɛ akwɛ́ jí nú mi ɖo nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́, nǔ e sa mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ akwɛ́ gěgé wá yi xwégbe égbé. Lokpó lɔ e mi ná tunwun kpɔ́n wɛ ɖɔ jí ɖó nǔɖé bú ɖo jijɛ wɛ ɔ́, bɔ è ja nǔɖé ɖu gbé ɔ́, è ma ɖu nǔ zɛ xwé wú ó, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín mɛ bɔ è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ɖo linlin mɛ wɛ ɖɔ jí ɖó, linlin mitɔn bǐ xwí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è nǐ sɔ́ mi ɖó aga. Linlin mitɔn bǐ ɔ́ nyí ɖɔ jí mi ní ɖu gǎn ɖo fí e mi ɖe ɔ́, nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́, è ka ɖɔ jí é kún sɔ́ linlin mɛ nú mi ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kplɔ́n jí mi mɛ e ɖó asú, alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ lɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖé mi, awǎjijɛ ɖo asúkpási kpó tɛ́ntin, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ǎ. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi kplɔ́n jí ɖó égbé sín azǎngbe ɔ́, mɛ énɛ́ asú nú alo mɛ énɛ́ asi nú ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ǎ ɖibla nyí kpíkpétɔ́, hǔn hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ nǔ towe ganjí, è ma nɔ kwíji kwíji ɖó égbé sín azǎngbe ó. Lokpó mitɔn e ka nyí Poissons lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní ɖo, mi ní vo fɛɛ, bó tun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́, é kún já dó xɛsi ɖěbǔ nú mi ɖó égbé ó. Mi lɛ́ bó já zán akwɛ́ ɖé ɔ́, mi ná kpé bó ná nyi zinzǎntɔ́. Bó ka ná tún kpɔ́n mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé ɔ́, nú ɖokpó ɖě mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná wɛ xomɛsinsin ɔ́, ɖó xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi tawun ɖo égbé sín azǎngbe. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è lɔ jí mi ní kan xó byɔ́, mi ní kan nǔ byɔ́, bó lɛ́ vɔ́ tunwun nǔgɔ̌ nú nǔ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, é ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná tín nú mi. Wěkwín e mi ná zán ɔ́, wěkwín wegɔ́ ɔ́, é wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Poissons lɛ́ɛ. Dah Mehou Rabbi Tan, é sín gbe mi nyí sisetɔ́. Égbé sín azǎn ɔ́ ní nyí fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.